रही हूँ दिल बेकरार का, आंखों में रंग भर के तेरे इंतजार का अफसाना लिख रही हूँ दिल बेकरार का, आंखों में रंग भर के तेरे इंतजार का अबे ओए। सुबह सुबह हीरो बन के जाने की कहाँ की तैयारी हो रही तेरी? पार्क में जा रहा हूँ दद्दू के साथ, कह रहे थे पार्क में तफरी कराऊंगा। तेरी तफरी? सुन रहे हो पिताजी, दादाजी की हरकतें? इस नाज की बोरी की तो तफरी करा रहे हैं और मेरा जमा जमाया खेल बिगाड़ने को तैयार हो रहे हैं। अब सब्जी को तो छोड़ दो और मेरी बात सुनो। हाँ, बोल। देखो, तुम बाप हो मेरे। ए? तुम बाप हो ना मेरे? हाँ, हूँ। तो अपने बाप को समझाओ और मेरा बाप होने का फर्ज अदा करो कुछ। हाँ, समझा दूंगा। अरे, किसी से कुछ कहता नहीं तो इसका मतलब ये नहीं कि जो मर्जी, जो मर्जी बोल देगा। अरे, मैं बाप हूँ तुम्हारा, हैं? ठीक है, आने दो पिताजी को, समझाता हूँ। हाँ। आज हैं? मौसम बड़ा बेईमान पिताजी, प्रणाम। जीते रहो, मस्त रहो, सबसे प्रेम करो। चल बिल्लू। यूं सज धज के जाने की कहाँ की तैयारी हो रही है? पार्क में कोई नाच गाना सुनने जा रहे हो क्या? खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। अबे ओ मेरे बाप। बाप नहीं, दद्दू। हाँ, दद्दू। दद्दू। हाँ। दद्दू। हाँ। अरे, ये क्या हरकतें करनी शुरू कर दी तुमने अब? हैं? गांव बस्ती में लोग क्या कहेंगे? क्या हो गया तुम्हें? मुझे के हुआ किशन? यूं तो कसम से मुझे भी ना पता मेरे लाल। दद्दू, दद्दू, लो, लो दद्दू, देर हो रही है मॉर्निंग वॉक को। मॉर्निंग वॉक को देर हो रही, वहाँ गोपियां मेरा इंतजार कर रही। आज मौसम बेईमान है, बड़ा बेईमान है, बड़ा। ले तेरे मौसम।